Lwa mi amuhela ku zwa kwa mazimwangala a Bulozi ye lu ikumusa ka yona. Ye ki nako ye lu mi tisezanga tukiso ya litoho za makande. Ba banca mwa Mongu ba file pizo ya lizwelopili ze ka cimbula buino bwa bona. Mukoloko o munca wa bayemeli mwa ndu ya milao ki sisupo sa ku hula kwa sifumu, ku talusa katengo ka CPRA. Katengo ka ka siyo mwa muuso ka tiiselize tamahano ya kona ya ku tusa buino bwa booko, liketisa niha li felile. A mu be ni luna ka nako ya 20 hours ha lu ka mi tiseza makande ka ku tala. Mubali, ki na Mike Moya. Kozo.